अब हमरे आँखी के आगे से हट जा बस। ए, हमहूँ खड़ा होइ जात। ए, होइ गए ना आगे। आ गए ना है तो मार अब ना। काहे कहा छोड़ा छताए? ए, सुना सुना। का बा? हमार 10 पूरी सरपत गायब होइ गई। अरे गायब होइ गई तो का हेरा भइया, हम का करी? आय तो तोहरे लड़के तो लइ गएन हैं। हमार लड़के कथा बरे लइ जइहैं तोहार सरपत? होलई म डावे बरे लइ गएन, अउर कथा बरे लइ गए हैं। काल? काल तो नाहीं बताऊ। काल त्योहार रहा, हम कहे आज होली आटे, आज ओरहन न देबे। एकर का मतलब, ऐसे धरे रहा, लइ जा? हमरे छान छावे के रहा है, अउ लइ गएन सब फूंक ताप देहेन। तू देखू हमरे लड़िकिया लइ गएन? आय तोहार दुइ ठो लड़िका रहेन, अउर रहेन है, तोहरे दुइ जने लइ गएन है। त हमहिन के पाऊ हू? आ जे मिले उही क कहे, अब तू मिला तो तोहिन का कहबे। तोहार दुइ लड़िके लइ गएन है, काहे बरे लइ गएन हमार सरपत? अरे त भइया तू देखेउ नाइ न, कहत अहा अउर लड़िका रहेन त अउरेन के कहा ना, का हमरे दुइ ठी रहेन है? त हम कहते तोहार रहेन तबे तो सब बताएन है, काहे बरे लइ गएन है? है, ई कौनो उ थोड़ी होत है। काहे के नाही होत है, बता, बता, हाँ। लाइके हमार दे, हम कुछ ना जानित। त हम कहाँ से देई? त तोहार बेटवा लइ गएन है, तू लाइके देब्या। अब भाई एक चट्ठा मार दी, त कहबे कि हमरे बेटवन के मारू हो। अब ओकरे बरे कहता। हम कहाँ से लाइके देई? वो लइ गएन है। ए तरह ना होत है, हम चलब घरे पूछब, अगर वो सबे लइ गए होइहैं, हम कुछ बात करब ओनसे। त का जनी वही लइ गया हा कि और केउ लइ गया हा। मतलब हमार बड़वार रहा त हमहिन के सेर पाऊ। आ लइ गया हा त का वे बतइहैं कि हम लइ गए हैं? वो कहिहैं ना कि हम लइ गए तोहार सरपत, ओनके सरपत। बहुत गदेला उहीं होलई लगावे ग रहेन हैं। आई का जैसे अब तू बतावत हा? हमरे गदेला ना रहेन हैं। अरे तोहार एतना बड़ा बड़ा ह, समझदार ह। अरे त तू तो भइया हमहिन के पाए अहा का? अउर केहू घरे घरे ओरहन दे। ओरहन दे। का हुआ हो? कुछ ना भइया। इनका सरपत 10 पूरी चला गवा, होलई म कौनो डाय देहेन त हमरे गदेलन के पाए अहैं कि ओनहीं लइ गएन। आ, तोहरे गदेल क नाम जौना बताएन सब, तब कहे हा। चला ठीक है, जब सब केहू कहा त हमरे गदेल, हम चलब घरे पूछब, अगर लइ गए होइहैं त भाई देखा जाए। त का वे बतइहैं कि हम लइ आए हैं? तो अब वहीं हम डांट त न दे पाऊ, जौन कहे साफ। जबरदस्ती है फिर? जबरदस्ती न हुआ, पहिले हमका पूछे देबू घरा। हाँ ठीक है, जा पूछा। हम जात ही, पूछब तो। का बा? अरे यार, कुछ नहीं, इनका सरपत गायब होइ गया है, त हमका कहत अहैं जौन आटे कि तोहार लड़के लइ गए। इनके लड़िके लइ गए हैं, त बतावत ह इनसे। अब ओरहन देत अही त ओरहन लेके तैयारे ना अहैं, ऐसे थोड़ी होत है। एका मतलब गाँव से जितना गायब होइ गया, सब हमहिन क ओरहन मिले? हाँ, बड़ा बड़ा हा, अउ सब छोट छोट रहेन हैं। जब हुलकारेन होइहैं बड़काएन, तबे छोटकाएन गएन हैं। बिना बड़काए के सही कहाँ थोड़को छोटका चला, बतावे जो ना, बड़का नेता बा, सारी हाँ। गलती जौन आटे तोहरे लड़कन क हाँ मिले। आ उनका सुधार लेआ। आ सुधार ले, ना कौनो दिन लइके यहाँ लाठी, हथवा गोड़वा तोड़ देइहैं जौन आए। अरे यार, इतना जल्दी अइसे केहू के ऊ ना वा, साग पात, हथवा गोड़वा तोड़ देब्या। तो का करिहैं, केहू के घर दुआर उठा लइ जइहैं, फूंक देइहैं। पहले हमका पता कराई द्या। हाँ, पता करा। पता कइ लिहा, देख लिहा। हथवा गोड़वा तू तोड़ देबा, तुहीं न रहब्या, समझ्या? आय तू का करिहैं, घर दुआर केहू कहाँ नाही त दूसरे के लइ जइहैं, जौन जेतहार रहे, ओका फूंक ताप देइहैं। फूंक ताप वाली ओका बात। करे तो बड़ी तकलीफ है। त कइसे बतलात ह? जैसे तू बतलात है जबरदस्ती। जाए दे हम। नुकसानो करबे, आए हा तमतियात, वहाँ जा। जात ह, हम पूछ के तब हम जौन होए बताउब। हाँ, हाँ, जा। समझू? तू जा। ओरहन दीन जात है तब ना सुनता। तई यहाँ बताओ। का वा हो? का वा भइया, कथा बरे बुलाया हा? बुलाए ये बरे कि तोहार लड़िके हमरे बबुरे के पेड़ काट लइ गेन होलई मा। हाँ। अउ बबुरे के पेड़ो काट लइ गेन, अउ उपरी पाथी रही, या काल के छोड़े यहाँ, बाकी उपरी भल लइ गेन। अरे यार, तू देख्या हमरे लड़िकिया रहेन हैं? अउर के कइ रहे राजू? तू आया हा हियाँ बतावत अहा, चिन्हत ही तबो। अरे यार, ढेर गदेला रहेन होलई लगावे। ढेर रहेन तो तोहरा बड़को लड़िकवा रहा हा अगवा। अरे यार, एस थोड़ी है, जेहन अब एक जनी का मिली रही, वहू कहत यहाँ तोहार लड़िकिया हमार 10 पूरी सरपत उठा लइ गेन। अरे तो तोहार लड़िकिया सब क लइगा हा तो कहे ना। अरे यार, इतना गदेला होलई हमरे अरे भाई, अकड़ा जिन, बता दी सीधी बात। अरे एमा हम अकड़त ही यार? अउर का, तू आई जब मनतै ही नहीं ना। का मानी? तोहार लड़िका लइगा हा तो काहे मानत नहीं ना? अरे हम थोड़ी देखे अही। वो ले आके देहा। अब बतावत हा हियाँ हमका कहानी। अरे यार, एह तरह करत ह तू तो जान पड़त ह कि जौन अट तोहार। अरे तो बतावा, चोरी करे, अकड़बो न करी? कहो, बबुरे के पेड़ काट लइ गएन, उपरी भल लइ गएन, अब तोहका मजाक लाग ह, तोहरे घरे के लड़िका ह, लड़िका ह। तो अउर गदेला रहा होइहैं, हमरे अकेल ना रहेन हैं। अरे रहेन तो, तोहार बड़वार रहा। त मतलब उ बड़वार रहा, उही क सब केउ पावत ह कि उहे तो बड़वार रहा, बड़वार रहा। यही बरे तो कहत ह, यही बड़वार को पहिले माना जात, छोटवाएन तो कहे पे जात हैं। गजब बात करत ह यार। चलत ही हमहू देखित ह, पता करित ह, पूछित ह। पता कइ लिया, तो बताया। अब हमहिन क जी न करा, अउरो जा घरे पूछा जेका जेका रहा हुइहैं। अब बड़वार रहा जेकरे घरे, उही के तो कहब। चला ठीक ह, हम जात ही घरे पता करब तब बताउब। बताया। हाँ। कल यार होलिया में जौन सब फूंक दीन ना, हाँ, हाँ। उनका ऊपरिया, ऊपरिया। अच्छा। पूरा गौना में यार सब आरोप हमरन तोहरे ऊपर लागत ह। यार हम तुम का करे रहे, केवल खड़े त रहे हैं। गौनों के इतना लौंडो रहन, ओइ सब करे हैं कि हम तुम करे ही यार। लेकिन उन्हन छोट छोट आ, उन्हन के ना मानी जे ना। मतलब हम तुम बड़ा बड़ा ही तो हमारे तोहरा मानी जे। पूरे गांव में सब हमारे तोहरे ऊपर खिलाफ हैं। कहो। और कहो। तो वह कहत रहे, रहे देना, बाद में होए लफड़ा ही है, यार देख लिया। यार, पियाई है, भांग है, पी ला, पी ला, पी ला, एक गिलास, एक गिलास, तीन चार गिलास, वही के समझ में होता है। लेकिन यार, होली बुरा ना मानो, होली है यार, एका नहीं मानता सब। लेकिन यार, सब मानत ह बुरा। वो बुरा मान गया है। कहो, इतना नशा में रहे, उनके बबुरवा पेड़वा यार काट डावा गा। अब यार, का बताई यार, एक काम ना करा जाए? हाँ। चला, हम तुम कह दिया जाए कि हम ना रहे। अरे यार, अब तो देखे रहे। माई! का? कहाँ गए दुनो जने? कतौ घूमत टहरत होइहैं। हमका दुइ ओरहन मिली सबेरे से। का? ओए कहीं कि जौन अटे एक जनी कहत अहाँ हमारे 10 पूरी सरपत लइ गएन होलई में डाइ देहन। अउर ओ कहत अहाँ कि जौन अटे हमारे बबुरे के पेड़ काट डाइन डारी अउर ऊपरी उठाइ लइ गएन। का हो काका, कहाँ गएन मनोज तोरे? बैठा भइया, आवा। बैठा हो, तू बैठा। कहाँ गएन मनोज? का भा? इहे ओरहन लइके आए ही। बतावा, ये का दिन 10 बोझ हमार सरसौटा पूरा लइ गएन, होलई में बतावा बहा देन। तू बतावा, टटिया बान्हे बिना धरे रहे। वो नहीं लइ गएन हैं? हाँ, मनोज रहेन, प्रतापो रहेन साथवे। दुनो जने रहेन, ओकरे बाद लइ गएन, होलई में जलाए देहेन दादी। कौनो बात बाबू हमरे बिगड़त सुनो, सुनो, हम बिगड़त हैं, आवा जा उनका दू जने से बताई थे, पूछ ले, ओरहन हम लेत ही, लेत ही, पूछ ले। देख लिया, ये जिए देइहैं हमका कि ना जिए देइहैं? अरे पूछे द्या, आवै द्या, उन्हन से पूछी तो तब उनका सजा दीन जाए, बिना पूछे नहीं। इनका हम का करी आखिर? उनका अच्छी तरह से कीन जाए, आवै द्या, पूछ लेइ, पहिले पकड़ के ओकर लै आवा दुइनौ का। सुना हुआ, देखा, उन्हू आए हैं। का हुआ भइया? अरे लटका लइ गएन यार, फूंक देहन। हाँ। हाँ, गदेला के साथे गदेला होइ गया। हाँ, अरे ओका समझाइ द्या, जौन ते गलती न करें। चला ठीक है भइया, समझाइ देब। या नहीं, एक मनई मिलेन कि जौन कि आराम से, प्रेम से समझाइन है, बताइन कि सहेज देहा। ठीक है, हम ओका समझाइ देब, हम दइ देब, ई बात नहीं न, आवै द्या। बाकी तो सब जे मिलेन जान पर तरह के मार कइ लेइहैं। समझाए ला नहीं मिल जाइहैं, हथवा गोड़वा टूट जाए उनका, जान ला। देखा, धमकी कइ के न पउबे, वो तो हम दइ देवनिया रहे हैं, लेकिन ई होली के टाइम में, हाँ। होली में पेड़, रूख, लटका, सरपत सब चीज बहाइ देत लड़किया। अरे तो का करिहैं दादी, केहू क सरसौटा फूंक देइहैं। उ तो सरसौटा या पेड़ में महुआ के डाल देत हैं काट के। इतना मार के धमकी जिन द्या समझा, इतना केहू चूड़ी ना पहिरे आय। धमकी के ना है तो का करिहैं, केहू के यार सरसौटा फूंक देइहैं, लटका हम धमकी के बस के ना है ना, वो सोझ सीधे से तो दइ देइत। सरसौटा का बा, सरपत दइ देइत, लेकिन धमकी से ना देइत। जा। चला जा ठीक है, तू। जात ही फिर हम। हाँ, जा, जा भइया, तू जा, देख, अब पूछब आइहैं तो। चला ठीक है, समझाइ दे। हाँ, अइसे ओए, हुआँ ओए ओरहन देत रहें तो कहत रहेन, लठिया से मारब, हथवा गोड़वा टूट जाए। अबे जेकर हिम्मत होए हमरे आगे तोरे। बोलावा पहिले उनका सबे, कहाँ गए रे? का बा, चिल्लात ह? का बा, चिल्लात रहत ह? अबे चिल्लात ही हमइन। बताउबे कुछु? बहरवा हम घूमत हई, चार जने हमका ओरहन देत हैं, सबे जिए देइहें कि न जिए देइहें। लइ गेन उनके जौन ते सरपत डाय देहेन होलई मा, उनका बबुर काट डायन, ऊपरी डाय देहेन, उनका सरसौटा डाय देहेन। आखिर यही बाटेन गदेला गाँव मा। का यही दुइ जने गदेला रहेन हैं? अरे कहत तो वही नहीं, दुइ जने बड़वार यही रहेन, इनका जब रोके रहे हम वो। अउर गदेला गाँव ना रहेन एक्को? और गदेला रहेन, लेकिन जब इनका दुइ जने के हम रोके रहे कि जाए जिन, अरे गदेला हन चला गए ना, नहीं दुइ जने सबके नजर में आई गवा है, ओरहन लइके आ रहेन जे। दुइ जने आ रहेन, वो रास्ता मिली हमका, वो साहिल की अम्मी कहे लागी। साहिल की अम्मी कहे लागी तो ओकर रास्ता मिली तो। है वो अकड़ के रही एकदम। ए नहीं, दुइ लड़किया हमार देखा रहेन उनके नजर मा। कहाँ बाटेन, उनका बोलावा पहिले। जात ही, बोलाइ के लाइत ही। जा। आज इनका हम काड़ा बात बोलू जिन। शांत रहा। और तो हमार नसकी हैं कि पहले तू कार्रवाई करबे। मारे में तो तू बड़ा तेज है। तेज न रहत का करे, नहीं तबे तो ये सबे डाका डाउते न। गाँव में यार हमारे तोहरे अभी नाम आवत, औरो आदमी है। ले आ, जैसे डर रहन हुआ। ए भैया, चल, चल बाबू बुलावत हँ, बुलावत हँ। अरे बे, पेट पिरात है, चला कुछ देरी में आउ। केधा भी ना अम्मा। अब का जनी के हमने कहा तो सरपत, सरपत फूंक के आ जा दोनों जने। नाहीं, हमसे कुछ ना करेगी, हमसे कुछ ना करेगी। हम सब ठीक है, बैठा है। हम सब यहाँ बैठा है, आराम से पहुड़ा रहे, बस हमार बिगड़ा नहीं, कहीं जा देखा, वही बोला के लेके आवा। अरे उनका काम है, आ बिगड़े। हमसे कुछ ना करेगी। काहे हमका ओरहन मिलता है? सब झूठ बोलता है जौन अटे। आओ पहुड़ा जाए हम तुम। नहीं पहुड़ा जिन, चलो पहले सुन लेता हूँ। अब चला यार, नहीं भाई। चले कोई? हाँ, चलो अब। गए हैं, अब आवे तो पता लागे। आवे दे। का हो? हाँ। हम कुछ सुनता ही। बहुत दुखा बाबू, हमहूँ सबके इहे मान चला। का? सतीश कौशिक खतम होइ गएन बॉलीवुड के ना, बहुत अच्छा एक्टर रहेन। गोविंदा के साथे जौन जौन पिक्चर बनाए हैं, साजन चले ससुराल, या अन्ना वाली जौन एक्टिंग करते ना, मोट के, हाँ, सांवला सांवला। बाबू, स्वर्ग पिक्चरिया में देखा था यार, बहुत अच्छी एक्टिंग करे रहे हैं। का पाया एक्टिंग बाबू जी, हमका तू एक्टिंग और कहानी जिन बतावा, पहिले हम जौन पूछत ही, ओका बतावा। उहे तो बतावत ही। तू होलई क केके केके लइ गया ह, सरपत डाइ देहा, केहू के उपरी लइ गया, डाइ गया, केहू के सरसौंटा डाइ देहा, आखिर सब क ओरहन हमका मिलति है। का सबूत है? का हमार फिंगरप्रिंट छूट है का ओपे? सब कहात बा तुहीं दू जने रहा। बाबू, हम दुइ जने केवल देख रेख में रहे, करे वाले त सब लौंडे रहेन गाँव के। लावे वाले दूसर केव रहन। तो सब तो कहा तहाँ को नहीं, सबे कहे नहीं। अरे खड़ा रहे हम सबे बस अकेल बाबू, हम कुछ नाहीं करे ही, काहे तोहन सब लाए थोड़ी, लाइस दूसर केव। कहो, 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 अरे कहो। बस, जब उन्हें लाने तो तू काहे का मारा त ह, बड़ा धोखा देलो हमार। छोरा जिन गदेलन का, हमार जान लेहे। अरे होली रही बाबू, होली रही है, नी खेला तहाँ, बहावा तहाँ, तो तू मारा चल। गाँव का आदमी कह देंगे तो तू अपने लड़की मार अरे तू तोहका सोचे चाही ना कि हम का करबे रे गदेल, तोहका सब रोके रहे हम। रोके रहे हैं। बाबू, एक चीज बतावा। का? कहे हाँ बुरा न मानो होली है, इतने में सब बुरा मान गए। अरे तू लइ जाबा, केहू छान छावे के सरपत धरे आ, सरसौंटा धरे आ, उपरी धरे आ, लइ जाबा, डाइ देबा यार। हो देखिया, बुरा मान गए सब। केहू देखे नाहीं रहा है कि ये दू जने लइ गए, नाम बदनाम केहे हैं जौन घूमत ही। ई जौन कहा है, लेकिन फिर सही ना है, बुरा न मानो होली। अरे बुरा न मानो होली है, रंग लगावे के बरे आ। ई सब बिना ना आ। हाँ, तू लइ जाबे केहू क, हम कहात ही ये सबे हमका मरिहें, पगलवाइ देइहें। नाहीं नाहीं, करे के और, भरे के और, ठीक है, उहै हाल है। सब लाठी चलावे के तैयार होइ गए। लाठी चलावे के तैयार हैं, बताओ ता, वो सब पागल हैं। चला सकी था। कहत रहन कि मारा भतवा गोड़ो टूट जाए, बतावा हम केके पकड़े चली। हाँ, सनई किया जौन टूट जाए मारी है। बताओ, बताओ, हाँ, इसे अच्छा चला, जब अइहे मारे तब का तब बा, देख ले जे मारे आए। इनका सबे जिन इतना बढ़ावा, समझू? का करी, चूल्हा में घुसे रही, बेटवा है। तोहरे सबे के मारा, तो या एक जनी हैं, इनका कहब ते कहिहें कि का करी हम, तू कहबू का करी हम? अब का हम केहू के पीछे लागे ही? हम सबे गलत काम नाहीं करित बाबू, अच्छे राह पकड़े ही, कउनो गलत रस्ता नाहीं जाते ही हम सबे। खूब अच्छी राह पकड़े, हर दिन बहुत आगे जाबे। अरे जात हइए ही, का कहबे तब। अब हमारे आँखी के आगे से हट जा बस। हमहू खड़ा होइ जात। ए, होइ गए ना आगे। गया ना है तो मार अब ना। काहे कहाँ छोड़ा छोड़ा। हाथ का छोड़े, का देखत हा कैसे मजाक करता है, वो आँखी के आगे से हट के तेनका आँखी के आगे हाँ, करता तो है। उन्हन जहाँ से दें तो तू कूटे लागा। का मरब्या? भोग जो ना भाई, फिर भाग जा इहाँ से। कई दिन बिना। तू चला जाता साल दुइ साल बरे तबो हमका खुशी मिलता है। किरावा दे। हाँ, मांगत हा दे दे किरावा निसार के, खर्चा खोराकी दे दे जाए। का जाए। पेटवा बांधे रहिए कि मुँह बांधे रहिए? कमाइ के खाए। हाँ। 10,000 दे दे, 5-6 दिन ना आओ। 10,000 दइ दी, 5-6 दिन ना अइहै। हाँ, दे दे। अब वहीं दइ देब। तो रहब का दिक्कत ये? हट जा हियाँ से कहत ही ना। हियाँ से हटिन जात है।